An jefes, oficiales wan soldados de la División Arenas. Tlen tonochtin otikchiayayaj, yotikitakej. Axkan, yewa non omochiwaskia axkan noso mostla. De nan moxeloskia de nekatej non akijkej kitlakachiwan in Venustiano Carranza. Yewan ayek nanmechmapalewijkej, nian ayek nan wel titlasotlakej. Iwan kema nanmechtlalilihkej miak nekajkayawalistli wan miak nexikowalistli. Ika non kuali inkitakej de ke amo nanmechtlakapohkej. Kinekia kikokoskej nanmomawisolos wan nanmechtlahtlaksaskej. Nonkes ayek nanmechititihkej nepechteka okichmatilistli. Non ayek mochia de nekatej okichtin, tlen kasikamati san de tekotlasotlalistli, wan de nepechtekalistli tlanekilistikayopa, wan de netlakamatilistli itlaka, tlampa, ipan tlen tewaxka wan itech akin tekitl kichiwa. Non neyixkuepaloni ipan amo kuali tlahtowani. Nanmawisotia wan kitlipoloa neka innamikilistli de nanmotlahtlakol. Tewani tlen tikichichia mantlatlani ipewaloni netewilistli wan nesetilistli de tonochtin timotewianime itlampa se bandera. Wan ijko moweyichiwas non neyolosetilistli, tlen ayek kitlaniskej nonkes tekamakayajkej. Wan nochtin akijkej kinmikawia non kitlakachiwan carrancismo. Tewani, ika nochi toyolo, timatilkawaskej nan yewajka nexikowalistli. Tanmechyolewa nanmonochtin iwan aki kinekis de namewa nanmopowaskej itlampa tobandera, ka wel yewa iwaxka in altepetl iwan tonawak nantekitiskej. Ipampa nesetil netewialoni, yewan nan axkan iwan axkan. In okachi weyi tekitl tlen tikchiwaskej ixpan totlaltikpak nantsin, mihtowa patria. Man tiktewika neka amo kuali okichtli Carranza. Tonochtin wel yewatl totekokokayo, man timopalewika tosepantlampa iwan ijkan tiktlaniskej neka weyi tlanawatile, ipewaloni tlale, libertad wan justicia. Man tikumplirokan toteki de netewiloanime mawistikej. Wan kimati tlen kichiwaskej nan, tlen weyi wan tlen tlaltikpak tlasonantsin. Nanmechyolewa nin cuartel general den Ejército Libertador. Ika non nikchiwa nin tlahtol tlanawatilistli. Iwan nochi nekatej akijkej kitsiskej tonetewilis. Yewatl man ye akin sasa kipahpakilispias weli wan melawak kuali innemilis. Itech inin yawi tomawistika tlahtol de kuali okichtin wan de kuali netewiloanime. Reforma, Libertad, Justicia y Ley. Cuartel General, Tlaltizapán, Morelos, a 27 de abril de 1918. El general en jefe del Ejército Libertador, Emiliano Zapata. Nota. Tiktlahtlatia imak asik inin tlanawatile man kipapanoltili nochtin okichtli de non altepeme.